Mau pi basal ini? Nah, itu lurus. Oke. Kita dikasih hyper, jangan permalukan hypernya. Ini habis hyper seksi nih. Nanti pele putus malintang patah-patah, patah pinggang. Oh, apalagi dua yang roaming. Hancur udah Miyanya. Nggak terblok nih. Awal-awal mati nih. Nah, itu kan udah diiniin aja. Oke. Oh, padahal. Gimana, Pak? Ayo kita farming dolo, farming dolo. Adoh, ini lele ini dia mengganggu lai. Astaga, lele kutok ni dia ambil lai. Katong pung baru mati beta. Abis-abis beta napas. Dan baru kapa katong sebelum mati katong kas mati dia. Nah, itu adoh mati lai. Oke, kita lanjut lagi, guys. MM ini harus farming dulu. Kalau apa-apa lai su mati nih, bahaya sudah. Biasa, santai sa. Jagoan tuh dia biasa menang dari belakang. Kalau di awal tuh kalah. Terakhir-terakhir pasti menang. Aku masih prediksi. Tapi sapa tau jadi. Yo, kita farming dulu. Farming dulu. Ah, ini siapa pung ana-ana yang sudah datang sini? Aduh, ayo, pala dia, pala dia. Enggak. Aduh, ih, lolos. Mampos ose. Ini, ih, ini putar-putar macam suanggi saja. Mampos ose. Macam deng suanggi le baru bajalan seng jelas-jelas. Adoh, ikang lele. Adoh, lele, lele kutok. Adoh, lele putar e. Ale, lele nene moyang e. Oke, guys. Kita balik lagi. Adoh, ini bagimana ni? Bulong apa-apa mati, bulong apa-apa mati. Bagimana mau menang? Tapi sementara katong masih unggul, biasa. Masih unggul kill. Tong farming dolo, farming. Nah, ada ulti nih, santai dolo. Kasi tinggal dong baku balaga, tong farming saja. MM tuh harus farming terus. Mana, mana? Ayo, ayo, saatnya kita membantu. Oke, kita lanjut lagi. Aduh. Mana nih? Mungkin itu, mungkin kamu nih. Mana, mana, sebentar. Ini dia mau ke mana nih? Aduh. Ini suanggi ta, ini suanggi ta putar-putar dia ketemu apa? Masih linan. Pica ose pung talinga, mau lari lai. Karena pana babi su iko tu mau lari ka mana? Bale dolo, jang tong paksa keadaan, tong farming dolo. Santai, santai, farming dolo. Aduh, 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 orang mau farming mengganggu sa. Untung ada katong pung kaka Zilong bantu. Katong farming dengan aman. Thank you lah, buat Zilong. Farming terus. Kas tinggal dong bakurus di atas. MM tuh utamakan farming. Tapi sambil ngeliat map tuh, kalau mau menang. Ikang lele ini banyak saja. Aduh, ini dia masuk. Ada apa sih masuk-masuk? Masuk sudah, karena kamong su masuk, ayo katong ajar. Maju. Maju. Mana, mana? Abis beta. Abis ancor, pica beta pung talinga. Aduh. Ayo, kita mulai lagi. Adoh, lele. Amper lai. Lele ini dia. Suanggi dapat. Mampus. Suanggi. Oh. Lele ini, lele memang sadis. Ntar dia bagitu, tanda, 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 anak, mama kan. Dia lari kencang juga e. Kas tinggal, kas tinggal dong yang ator. Tong santai di base dolo. Biasa, farming. Farming dulu. Kas tinggal anana dua tangani dolo. Ambil sudah, ambil turtle par kamong sudah. Tong main yang biasa-biasa saja. Jaga turret dolo, anana e, kamong biking apa di atas sana? Gimana mau jadi? Mati jaga le. Mati satu e. Kan? Beta su bilang, ini bikin apa di atas sana, anana nih? Abis satu komplek, abis. Barsih. Satu lai tu. Selesai satu komplek, selesai. Susah juga maen orang-orang bagini. Nggak bisa pake Alice. Nah, kalo seng bisa par pake, tar usah pake, biking susah kan. Maso di Zilong yang tar jelas tu supaya kamong tambah tar jelas. Ada-ada aja. Katong farming dolo. Bantu Zilong mamoyo di bawah dolo. Gerak, gerak. Mari, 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 mari. Astaga, mati kumbali satu di atas. Farming, farming, farming. Eh, ikang lele. Itu. Sini. Oh, lari sana. Ada suanggi. Ada suanggi. Suanggi main putar-putar. Semua lari ka mana suanggi? Tuh, suanggi kapala. Kapala ini yang biasa melo. Aduh, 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 Hayabusa e, Hayabusa e. Aduh, aduh. Aduh, ini lagi, aduh, dia pi lawan Hayabusa macam jago saja. Ini tapi, aduh, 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 aduh. Angela, potar nih biking katong terjerumus. Ayo, kita mulai lagi, katong bikin katong patung penghargaan dulu. Nah, sudah. Farming dulu, farming. Santai dulu. Farming dulu, farming. Jangan emosi. MM itu harus main sabar. Walaupun turret habis, kita tahan di bawah aja. Aduh, suanggi, suanggi. Ancor, suanggi dah. Ancor apa tuh? Astaga, mati. Kita mati lagi. Ih, lari, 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 lari. Lari dulu, lari, lari. Ancor lai. Main borong kah? Sabar, kamu sabar. Jangan seperti ini. Nah, ini dong bikin apa di atas? Jagoan ada di belakang, guys. Ini satu. Yang lari lewat mampus. Kabur. Di bale sana. Biking susah saja ini. Aduh, turret su abis nih, katong mo kamana nih? Ka kiri. Bersihkan dolo lane-lane ini. Untuk war saja, ada belum bisa par apa-apa lai. Belajar berdiri sa belum bisa, mau tinggal war, war. Tong jalan dong. Nah, ini mungkin harus mati nih. Aduh, Zilong, Zilong ini mau yang dapat ini suanggi, dia memang tarbang juga bagus lagi. Tapi kamu harus mati, suanggi. Aduh, aduh. Oh, suanggi mampus. Ini siapa sih? Mana lagi? Ayo bisa. Pica pontalingan. Ini lari, lari, lari. Abis dong. Dari tadi ganggu-ganggu beta buff. Hancur ose di sini. Ikan lele, ikan lele. Ikan lele satu. Ikan lele sandiri, ikan lele satu. Mana ikan lele? Ini mau kita serang. Mau kita serang, kamu lihat ini yang batu yang mana? Aduh. Jelas juga. Ini sapa yang mau ambil beta buff le? Aduh, ose seng berguna le, baru mau ambil katong buff le. Lama saja. Ayo, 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 ayo. Santai, santai. Kita bantu si Gatotkaca, Zilong. Ah, seng usah, biar, biar saja. Ayo, ayo, kita bantu. Mari sini katong pala dia ni, monyet, monyet kekeraan. Ih, dia berubah, ana e. Jadi dua, jadi tiga, tetap mampos. Jadi 10 juga mati. Ini su mulai jadi ini, hati-hati. Lompat-lompat ke mana? Mau lompat karet kapa? Is, ayo. Aduh. Amper lain. Lele kutok tuh, dia pung lele jua bahaya. Binasa lotol. Lord sandiri saja. Ini Lord sandiri su mantap. Nah, ini baru datang di saat yang tepat. Eh, bentuk bebek lagi dia. Ini katong kas habis dong. Setelah Lord didapat, ini anak suanggi mati. Aduh, dapa orang lainnya. Oh, Selena ancur. Ini siapa lagi? Siapa lagi? Putus se pontalingan. Bahaya. Bahaya apa kah? Kacau juga ini. Sudah selesai, sudah jagoan tuh biasa begitu. Menang dari belakang. Di awal-awal tuh kalah, tapi dari belakang ini anak. Su bilang se mau berubah jadi 10 jua, putus ose pung pontalingan. Sapa lai yang ada di dalam turret, pele-pele? Hancur ose yang suka main lompat tali itu kan. Makan dia, makan, ancur dia. Anjir. Ini abis nih, persek. Victory! Wow. Pertandingan yang sangat menegangkan. Tertatih namun pasti. Oh, gila, Bos.